Balok bilon pore baganot jer ikkunu. Te bagan do ikkunu prai hi nang hoide phol mul ja agon, prai hom oi jeyon mui mone gorong. Mui phol mul dora docchon duri ne ejo bagannan no degongoi mor, hitte hole mui ekkan mor personal hamottei baredi elung. Te ikku balok majo poredi dokken gurine hi nang hoide baganot jer ami dijone. Suno jeye anaj sangadik guri agon, goyem agon, te loge hi nang hoide aam do agon, o agon. Te aamo season do almost ikku pure jeyegoi. Te ikku agon ne nei do ami jat guri hobor no pei. Te aam thebak mone goronni ikkunu? Jo, baganot. Tale yo thebar onek kuni sini ke mone gorong te. Te ye. Aro baganot jete do anaj do pebong e confirm guri hobor pang asin. Ka gom pele kena like, share, comment ekka di diba de ai. Te ye aamo bara. Ecche phol mulo bara aro amar nanakkan toge bara age. Holattur. Pebong oi. Tar poredi olode bogolik. Tar poredi olode tara anibong, dingi sak. Se loge aro nanakkan amar iye, je jaror lota pata bej guri olode jeni hene amar ago dinottun duri amar aju piju gune baji ecchon. Sanne sak sabji lota pata ami jo toge anibong ecche. Hintu ekkan osomosse age, iye so tomare degang. Osomossean olode ami je jer do jer, debabo amare rini se age, u iye so debabo puro hala gocche goi. Te ekku hingiri, juni ami jei di oi, bijile oi do bisam osomosset puribong iye so. Debabo hala gocche. Te prai joro anong anong dokke nai de. Te jai hok, ami jo jittur pare chesta guri. Ekka speed-e jei. Speed-e no gele bijibongoi. Hintu do speed-e judiyo ba gele hintu dumuri do hajar no paribong, no do dumuribong. Jo jittur pare chesta guribong. Ekka jadi lungi oini hono. Te tomare sidu aro lunge o somoi. Anaj pai mui ekka deba godi asole sidu lunge ekka. Ei ye so, yeni hai hure mane ami je jer, ei hai hure dol dol olodo hoda yenit baneyon manche nei. Iben olode ekkan biret het, ei hetanot hedo pajarai pajarai gurinei ei hedo malikko hi gocche olot lageye iye so. O yo huledi hola bagan age. Bisom dol het iben. Iye next mane jar halo season otte yo ready guri thoye mone gorong. Eni tara iye her mara daru mari thoyon ikkunu. Ibe olode Indo Bangla border fencing gate. Ei gate-to puri ja pore. Te ei gate-to belle ole BSF-une nadon. Te benne ole huli don sing sanye goronne ai. Te iye so tumi. Ibe olode tar loi gicche dole gurine. Hintu maintenance ekka hom age mone gorong. Iye so, thik age fencing iben, hintu puro jaguluk. Fencing o dokken no lage, honna olo bara iben ekkore iye dokken lagede ai. Ui pesa juburo dokken. Oh, jer do jer hintu debaboyo dor age amar. Hintu ei belle somoyot berade je ekkena aram lage. Hitte hole inni walk gorana iben. Ek je walk guri jani. Ibe olode oil palm gaj. Oil palm gaj oye so tumi. Doccho ni? Oye so. Puro doccho ni. Ta ibe ole ekko biret fishery. Ei fishery bo godagan do hintu nijo mone gorong jekke bor pani oi ibeyo goda bure jai. Fishery bo hub dole banney hintu godan aro ojol gorana dorkar age. Sero pala fishery bo, sero pala goda hi nang hoide bai bagan age, ecche aam bagan, hola bagan, narigul bagan dega jai. Ecche mui hi gurim? Mor monanot ekkan plan agede. Juni anaj pangoi ai de. Anaj, mane ekkere sidu lok lok habine habi hana ai, sanni hongotte ai mui de. Hitte hole mui anaj do hango hang. Hintu bej guri olode anaj di tin babotte agon. Se oi sigon sigon babotte o mui no hang. Te tui sibe hai. Sigun sot nei de, bej iye. Sigun o nei, sot nei sok, do. Sokkun bej sot nei. Aro pada ole ekkena horo de ai. Pada ole jugo mane phagi de ekka sot de ai. Hintu goyemun olode bej huru tarat biji dola. Pagile hintu sot pang. Hintu ui huru tarat tane sot no pange ai de. Te middle school-ot lungi lungi. Middle school-an hub poriskar guri age, iye so. Te iye iben jen degor, iben olode primary school, government primary school. Te school-or sero pala dol gurinei hi nang hoide pipal tree, iye bot gaj lageyon. Te ei bot gajor mujunge iye waiting shed dokken gurinei bojoni jaga age, dole guri boji pare. Iben olode amar Anganwadi center, jenon nahi ami sigon sittun mane lega pora goron nidi ai, ei iben Anganwadi center. Te ei community hall-or hai hure yo iye so, olodo hoda ibe, olodo hoda gocchon iye so, hub dol oye olottani. Tui do ejo ga bucche ago, jo sittam. Ta mok lole tore endokke ham guribar ai nai. Olot bai bagan tulibar mone hoi nai. Lole do jo gora puribo. Lole gora puribo noi, gora puribo de. Gora puribo sen do. Mokko hengeri palibe nole. Mokko pali no paribe do, ham no olli o. Iben olode amar PMGSY road, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, se under-o pod ai. Hintu ei pottan prai nibili guri thai, hitte hole indi gari gora no ade. Jumo malikko thik age, hammo age. Ui, bah, ekdom dol. Hitte hole iyot dega jar iye olot loge dhan, sombhoboto bini dhan obo mone gorongotte. Iye so ekdom dol gurinei baneye. Amar do ecche ekkan osubide age. Hi osubide? Pani bodol de no ani di. Oi yo. Ami ittur long journey-t, ittur lamba podot ecche. More than 3 kilometer sanne obo. Ecche de yen te up down do 6 kilometer obo duribade ai. Hintu tobuo amar ette sen mui ole gecche ecche puri pellongoi pani bodol ekko ani berai de. Pottanot iyot gecche ecche gari gora no ade hei so. Puro bijol. Ei baj bananot bachuri no thebak. Itte ole podo bajara baj bon. Manchune bek toge bege hannoi mone gorong. Oho! Igun olakke sorbej gulo. Jar jongol juni berele. Jar jongol juni berele, ei iben aramme. Ei janye dol dol sorbej gulo. Thik se hei pai. Igun jade bekkun nejebong uyo, undi ranga uyo. Degor do ui. Igun goda nejebong uyo. Thik se ranga guri agon uyo obolai dibet. Ago dinot baba dagi en dokke jinis amare thik se habeyon, hejanye sorbej gulo. Iye so thik se boli oye danani. Ibeni agap guri thai do, iyeni prai manuchchune no goron. Iye so. Thik age ibeni. Lungi lungi ami ekko jum sabot, iye so jum sappo biret age. Thik se dol oye danani. Sorbej gulo thik se sot. Jar jongol berele, ejanye gulo guli thik se hei pai. Ago dinot nolam, har gulo, tar poredi aro nanakkan hina hoide demol gulo, ho gulo, hi hi se aro jinis hei pedo ai de. Se gulo gulir moddhe ibeno ekkan mane iguno ek babotte gulo, iguno nang olode sorbej gulo. Ekdom pogora ekkena iyeni. Ei paniyan olode edeba ar odeba egottor oye. Ibenot ekko agede biret culvert elo. Ei degor tumi ei culvert-to oye. Hintu sej oi jeyegoi ekku ei paniyan loi goda damage gocche. Te ami ikkunu jebonge olode iye olodo hodabot. Ibe ekko biret olodo hoda. Loge hi nang hoide elapadi ton pat bile age. Ei olodo hodabottun ami suguri sak, tar porendi sinire mamara togebongoi. Sini ekkena sei oi ami. Ami ekku, ei olottani thik se dol oye. Ami ekku jen sabong, olot hoda o guri sabongoi, hi peyoi, jen pei se lobong. Pujok padani thik se dol oye. Agaun bangi don. Te ai sinni na, pujok, pujok sinni. Ini bijol noi. Iya sa. Pujok pada eto sot bachuri hele hele number one sot ini ke pujok pada loi bachuri mixture kuri hele. Jate sini nibong ami pujok. Sini tide sak nai. Ei ye. Tide sak. Tide sak ei ye. Ton paddo thoger jogon jen patient ne jebong. Ibeni olode lelong pada. Lelong pada iyen. Ui, obo to degong, ui, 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 lelong pada. Fully fresh. Iyeni olode jarot paide aide, ei somosto jinissani. Inge so. Ei oloda hodabo biret age. Te ami undi jebong. Sindi suguri sak mamara age. Sot loji loji humuro aga agon esi. Dadi eni noi, agagun sin bana. Te uyo undi tettol gulo sak degong uyo. Te uyo tettol gulo sago age undi de. Uyo tettol gulo un sao ja. Humuro agagun sine loji loji gun. Te ei poredi ami aro suguri sago agaguno sinibongoi. Hettetti golle je jum bui golle, e janye hana ton padar hono obab no tai. Se jumo sak sobji bara, jumor elabadi bara, aro onekkani mane hepe ami jaro son padai. Ekka ukko hama noi, eta olode hodabo, hintu sulle se thangel do no sulebo, yo no sulebo. Indi sagor ye humuro aga agon, siguno sinibong ami. Te hintu thik se dol oye olottani. Oi ekko no bola ejer. Indi olode edebattun odebat paronne tara. Ei sa. O da, hi hobor? Mach peyo da ni? Ejo te padol loi di. Ei eso tara inni bor bor deba age. Jal padibar sanne ari thik se age. Oh, mo manuccho ton pat togar togar. Mui ole ekka hama hei, ekka hei gor manuj, bari na hoide se hamai di no jangor. Te mo manuccho jibe hor, te babette humuro agagun hajebak ni, sot no obak hoide de. Ei senotte sinno hom age, tobu mui ekka tare jo bole bole sini baji dongor, jo sin hongotte aide. Uyo. Karon ami prai 3 kilometer sanne durot, idu prai hom eji. Seni asinne thele, humuro aga, suguri sago aga, juni asinne thanne oi. Aro aga no paron. Joto hinang hoide sini dibo, toto aga paron iye so. Thik se dol humuro, humuro sakkani. Te ami ikkunu ei poredi uyo robon. Sei robone bone ami bachuri togebong. Ei oloto dabor robon age. Sei robonanit ami ikku jebatte chesta guribong. Te, ei gaccho bangi pocche de, dilabo. Ho, ho. Engeri belle belle jone berele. Gam hettun gecche thik se guri poregi. Te gam juni polegi aram nei aide. Iyot hi agon nahi? Umau. Ye ekka gatto noi. Uyo, andar biret gat oye. Docche mar muro tebar. Hakke obo obo pijer gorer mo manuccho tobu obo hong mui ebong. Ai ebol obo. Jai hok, ja peye jotesto peye. Iben olode tettol sak. Ei, fully fresh tettol gulo. Ei tettol gulo un mui hi gurim. Mane do ekkere tide gani pelan mui bej tide no pelang mui mo mone ole tide thik se sot pai. Ei mui tettol gulo sinongor. Loge hokkeng happo uluno sinim. Iyot balukkun agon hokkeng apoli. Sindi ek dola agon. Sindi. Rao puji jadon. Igun olode somoy no sinonni he bor puji jadon di aide. Igun bej lasting no gorone jani hokkeng apolun. Ejo ek dagi huri agon, ek dagi putton. Hintu bej guri olode, igun olode main. Ei, fully fresh. Igun olode tettol gulo ai de. Tettol gulo un hara sin no pai. Haron sakkani o el, gulo uno el. Jedokkon song no pagon, sedokkon song el bade el tan. Nate hub dole guri sa pore. Dole guri no sele no de. Gut gutti horot pelong ye. Puro ekkur. Ibeni jat sidol de muris batte ba muris gude loi hade thik se sot. E gutte bo olode gut gutte gajo gutte ai. Dol ai ni sakani? Dol age do. Ho sang? Belle amar thik se obo ibeni loi ham. Ami bono lota pata thik se pei recchi. Te iye so tumi. Ini olode gutgutte gajor horot. Ei sakkani hebar de. Gutgutte gajor horot mo manuchor ejo idea nei. Hei pare no pare te ejo hon no pai pari. Aro pelung unduranul loge hokken happo ule gaccho do putton. Ei. Unduranul ai. Unekka hintu hade sot. Sinne alsi gore debo, bej sigonne. Oh, no parim mi, alsi gore go. Te ekko ei rogonanot ami bachuri thoi ebong. Mo manuccho iye se hodukkun bachuri peyegoi. Hintu tar ekkan monot duk roye. Hamai hamai beregoi do. Hamai hamai beregoi, hamai hamai bachurigun thogegoi. Mui bile camera no gorongoi tare. Mui ekka hamai di jebar no sang. Bachurigun thik se dol dol, iye ekka ekka bachurigun noi. Anajo hodat mui ole hom bongi parong. Ecchonge ole aro half pant loi loge ai de. Ja mo manuccho jen gorer bala gorer. Ba, hado dola. Uyo undi ekko age, uyo anaj. Seyo ekdom dol. Te iben olode anaj bagan loge phol mul bagan, iyen aam gaj ai. Uyo bokko age. Ei se, se belai di. Ei inni ekko age de. Inni. Ja guri pare, mo manuccho guri pare. Ei ekko pagana anaj age. Anajo hodat berade hub husiar lage. Hom noi, anajo hada sulleyo duk, hintu hade do sot. Hi? Hade do sot, hintu sulle duk anaj. Hudukkun pelong. Ada ekkur he. Te baganottun ami ikkunu jelloi. Te anajo thik se pelong. Goyem peye loge bachuri. Hoite nanakkan elapadi peye. Ecche suguri sak. Tar porendi olode humuro sak, tettol gulo, hoite hangara gulo, balokkani gom gom jinis peye. Jar berade ekka aju fitness lage. Heye juni lettor ole no pare. Plus na moide ekko olode aro joro din, se joro dinot bej no pare. Heye juni lettor ole. Te more mui je ekka fitness ragibar chesta gorong. Te loge mo somajje te do haje gabucche manuj active age. Anaj bohut peye. Te ton pattani loyong mui, anajjun bugei dong tare. Tai ibe no ole more than, hina hoide 10 kg do obo tai ibe. Moi ibe more than 2-3 kg oi pare moi ibe. Mui ekka padollo loyong tare dong gorbo. Gor, gor, goro e nai tai ibe. Goro e, goro e. Tai ibe ami ekko baganan pele jelloi. Te ekku ami nuo baganot somilong, iyen olode. Ana jana balokko piji. Ye olode sakkong aro agey. Yobo bak. Hoibe? Dojjo 11, niko ba? 11 bo moto peye ami. Te ja hok, siguno jotesto amatte. Te ami loge ekkuno aro indi judo ekkan baganot soibong, baj bonot. Ogur baj bonot soibonge ami. Indi lamibongoi ami. Indi olode baj bon ekkan agey. Bachchuri do hintu sufficient peye. Henjan bachchuri agon ni? Eh? Bachchuri agon o, heye so, ojol ojol oyon. Wah, heye igun bekkun baj obakkoi. Te baj bonan henjan por, ekka comment guri janeyo. Heye so, bachchuri heleyo na heleyo bachchuri. Heleyo bachchuri na heleyo bachchuri. Habore, to no thele to pach habore ne bachchuri. Bachchuri. Te bachchuri do mui thik se hangene de, mon di hang. Te mane ebojor juni igun rai pari di oi. Ikko mui plan banangotte, igun jittur pare no hene tobong bachchurigun. Te sigon sagonun do hei pare, sigun osubide nei, ene bej dangor uno sot nei, sigon sagonun hele sot. Ei so, thik se utton bachchuri. Agon ekkur bachchuri. Te bachchuno dol oyon, bachchuriguno dol oyon. Te engeri juni amar hena hoide nature conservation guri pari de. Amatte ekkur gom.